Re' Academia de Lenguas Mayas de Guatemala iruyeew rub'iral taqe rub'ehel k'axaj eh ilarik iib' chi ruwach ruti'kiil ruk'axkiil komonil xokik rajawriik chi ruwach 13 rub'eeh i poh abril reh haab' 2020. Re' taqe rub'ehel k'axaj eh ilarik iib' xtil ajwaal wach runimjiik rajlaal q'iij. Re' taqe wili: rub'anariik i ch'aqaj iib' chi kixilak k'achareel. Pan taq ye'aab' tehlik naqach'aqam oon naqatehem qaxilak eh ma' xta qatz'ab' qiib'. Rukojariik poyb'al chi'iis eh ju'iis ruuk' xtil ruwii' reh ko'lb'al chi ajwaal wach. Rukojariik poyb'al chi'iis q'atb'al reh riis chi'iis eh sah wila' xqesaj re' je noqoj q'orik oon noqoj at'isriik, neen qaniih tokoom k'achareel. Noq ma' enimjik ta wach rukojariik poyb'al chi'iis eh ju'iis, wilik tooj mahk chi riij ruuk' tumiin oon tz'ahpik re' q'oreel i k'axkilal. Tikahnoq pan paat. Jenaj rub'iral iruyeew i molaab' Mayab' chii' reh Paxiil eh puhkteesb'al b'iral wili.